वास्तव में या बात जण भी कीधी है, सही कीधी है कि पग पाणी में, शरीर तड़का में ने जीव मोबाइल में। मारे हाथे भी यो ज वई रू है। ना हारी रे चक्कर में मने या कूड़े पाणी वारवा ना आणू पड़ रू। मारे हाथे यो मुहावरो लागू है कि पैर पाणी में, शरीर धूप में और ध्यान मोबाइल में। हाँ? पर मजो तो आवे यार, वास्तव में मजो तो आवे। शॉर्ट देखी रो हूँ, घणो मजो आई रो मने। और पीरिया, कई कर रो? कई नी रे, मोबाइल देखी रो। कई देखी रो मोबाइल में? अरे शॉर्ट देखी रो रे, यूट्यूब शॉर्ट। अच्छा, ई दिन आई गया के यूट्यूब शॉर्ट देखवा रा? अरे कई करू रे, मारा भाईजी ने कूड़े में लीधो तो कई है बे, यूट्यूब शॉर्ट ईज देखणू है, क्यारो पलटूं उतरे। कारे पीरिया, मैं हुणी तेरे का थारे दो दो हारी था कारे। अरे, दो ही हारी नहि गया। ओ, माने तो एक ही नसीब में था ने, थाने था तो दो ही नहि गया। तो कई करो, घर रा पयान देत नावेज गा भाई, टेम पे पैसा दे दे वणान तो के। कई टाइम पास नी वई रो रे, बोर वई रो। तो टाइम पास नी वई रो नी, तो मु अणी ज वाते आयो के आपणे टाइम पास करवान साला। क्यां साला टाइम पास करवाने? अरे, अबार कई पिक्चर लागी है टाकीज में। कसी पिक्चर का रे? अरे, तू चोराये पोस्टर नी देख्यो थे? अरे कई बोले, आपणे गाम में पोस्टर लागवा लाग्या अबे पिक्चर रा। अबे वा कसी पिक्चर, राम सेतु पिक्चर रो पोस्टर लागे तो कोई चोराया पे। अरे बाप रे, कसी बात कर रो का रे? आपणे गाम में फिल्मा रो पोस्टर लाग्यो? अरे हाँ रे, मु खुद चौंकाई गयो यार, मु निकरी रो तो, तो एकदम देख्यो तो मारी नजर गई वणी पे। वां बड़ी टंकी पे लागे तो कोई पिक्चर रो पोस्टर। ओ लो, मारो तो जी घबराई गयो एकदम यार। आपणे गाम में पिक्चर रो पोस्टर, मारे देखा देख, मु अतरो बड़ो वई गयो, कदी नी लाग्यो, पहली बार लाग्यो वई गयो तो। हाँ, तो कणी टाकीज में है देखा पिक्चर? अरे पिक्चर लागी गी रे 25 तारीख ती राम सेतु। वा अक्षय कुमार री लागी, अक्षय कुमार री। अच्छा। तो राम सेतु लागी है कंचन श्री टाकीज में, जावरे। तो कई साला के कारे देखवा ने? मु भी यो ज केवान आयो थने, साल साला देखवा ने। काई पैसा तो माकन खाली 1000 रुपया देने। तो 1000 माकने वई जाएगा और कई कर लांगा आपणे सेटलमेंट सब, जावरे बहुत ओरकाण है मारी। वा तो फिर साला। हाँ तो साल ले। अरे यार, अब मा मोटर साल री है, ये लाइन 2 बजे बंद होएगा, 2 बजे बाद साला फिर। हाँ, 2 बजे बाद साला, घर रान कह दांगा, थोड़ा काम ती जावरे जाई रहा, स्कूल रू काम है तो। ने गाड़ी? मारे घर रा दे देगा गाड़ी, मा घर ती लियूंगा मु। चल वा ठीक, 2 बजे बाद आईन मलांगा, हनी? चल ठीक, ठीक। उई रे मोबाइल, मु तो पिक्चर देखवान जाऊंगा। अबे थारी जरूरत कोनी, चल बंद वई जा। राम सेतु पिक्चर मजा आई जाएगा देखवा रो। बड़ी तो नाम है राम रू आई रू है तो। कारे पीरिया, कारे कतरा क्यारा रया और है? ओ भाई जी, थोड़ा को रया है। हेटलो टोड़ो नक्की वई गयो, ऊपरलो टोड़ा में रया है थोड़ा क्यारा। चल वाह, वाह, आधा खान घंटा में वेवा वारी लाइन बंद। अरे भाई जी, मु यूं कह रो तो के मारे काकासा ने कह जो गाड़ी लेन क्यां जावे कोनी। का? अरे, मारे थोड़ू को स्कूल रे काम ती जावरे जाणू है, तो गाड़ी मु लई जाऊंगा। कुण कुण जाओगा दे कसे जावरे? ओ मकोड़ान दे जावांगा मैं। वा, लई जाजे। अरे, ओ कई बाजी रू है? फोन तो केन थारो? हाँ, हाँ। हेलो, कुण बोल रू? ए, मु मकोड़ो बोल रो रे पीरिया। हाँ, कई व्यू बोल। अरे, मारे कई लेन आई जागा यार, तो आपणे वां जाई नी सकांगा यार। अच्छा, हाँ, स्कूल रे काम ती के? यो इधर बात कर। अच्छा रे, मेरे कोई कोई वेगा। हाँ, हाँ, स्कूल रे काम ती। का, कान जाई सकांगा? अरे वा, मु जाई रो। हो, हो, थे जाओ। कई ने कई तो लफड़ो है, आड़े रेन हुणनू पड़ेगा। हाँ, बोल रे पीरिया, कई वयु? था मेरे कोई कोनी के? हाँ, मा भाईजी था, गया वी तो। अरे, मु कह रो तो यार, मु टाकीज में नी सकूंगा यार, मारे लेन आई जागा यार। कतरी बजे लेन थारे हैं? अरे, 4 बजे फिर वा लेन आवे तो मैं सलाणू पड़े यार, मन मोटर। कई बात कर रो कारे, टाइम पास हो जातो रे, पिक्चर देखता, देखा इनके कर यार, थारे पप्पा ने कह दे, वी वाल लेगा घंटो दो पानी। कसी बात कर रो कारे, घंटा में कई पिक्चर पूरी वई री कई, कम ती कम 4 घंटा सही दिन सही दे। ए, रुक, रुक, मा भाईजी आई गया, मा भाईजी आई गया। रुक, रुक, केरो फोन है? दे मन फोन दे। स्पीकर पे कर दे फोन। कूड़े, चल बात करा मन। अरे, वो तो मारा दोस्त है मकोड़ो, वां जाणू कैंसल वई गयू नी। जब आड़े अपन वाता हुण रो तो मु। चलो, फोन स्पीकर पे करो। क्यां जाणू देखा टाकीज में। अरे, तो पीरिया, मु नी आई सकूंगा यार पिक्चर देखवाने, है नी? अरे मकोड़ा, पिक्चर देखवा जाई रहा थे, हैं? ने यो पीरियो मन कही रो के स्कूल रे काम ती मैं जावरे जाई रहा, ने मोटरसाइकिल दीजो, काकासा ने मत दीजो। सही सही कही दो, कई देखवान जाई रहा थे पिक्चर। ओ काकासा, मु तो आयो तो वणी मकोड़ा कने तो उ कहो, "मारो टाइम पास नी होयो," तो मैं कीधु तू वीने गाम में पिक्चर रो पोस्टर लाग्यो तो उ के देखवान साला नी, तो मैं कीधु, "साल देखवान साला, पर माकन गाड़ी कोनी," तो वणी कीधु का, "मु 2 बजे बाद लाइट बंद वई जाए, फ्री वई जाऊंगा नी, तो फिर मु मारी गाड़ी ती आई जाऊंगा।" ने कसी पिक्चर लागी रे का टाकीज में? वा कसी है? हाँ, राम सेतु, राम सेतु। राम सेतु? या कतरी अच्छी फिल्म है। कीधु तुने भाई जी, घणी अच्छी पिक्चर है, सालांगा आपणे देखवान। कोई नी जागा पिक्चर देखवान, खाली मु ज और मादो ने जाऊंगा पिक्चर देखवान। खाली मु ज जाऊंगा घरे, ने कोई नी जागा अबार घरे। न्यू पीसरा दे कड़ाई दोणन पीसरा। काम तो वई ना, पिक्चर देखवान जागा, पिक्चर। ना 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 हे यार, पिक्चर देखवाने जाऊंगा। अरे कसा टाकीज में लागी थकी या पिक्चर? कंचन श्री में, कंचन श्री में। ए यार मकोड़ा, थे गलत टाइम पे फोन करी दो यार, तू सब हेड वगाड़ी दी यार थे। हो, थाने केणु चाहिए के गया वी, थारी आड़े आड़े वाता हुणी ली वणाए कई यार। मेल अबे फोन। दर्शक, मन तो घणो शौक थो या पिक्चर देखवा रो। मारे गाम में अतरा बड़ा बड़ा पोस्टर लगाड़े ने पिक्चर रा पहली बार गाम में लाग्या। तो आप भी देखवान जाजो ने वीडियो अच्छी लागे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो। ए, कोई हारी वे हूद में तो बताड़जो मन। काम कराणू है, नी तो मुझे तो जिंदगी भर काम चालतू ज रेवे तो। ये अतरू बड़ू खेत है अबे पलाणनु, इने तो हारी वे तो बताड़जो मन।